Cemîl Oğuz, Ma fîşî biancê. Nêweşxane de bi makîne wa bî, makîne ke nêwbîyayêne ew hindî çinî bî. Doktorî va, çareyê xilasê ci çinî yo. Qelbê ci zî hendî nêeşkeno bikero gurmi-gurmi. Ger şima goş danê mi, ma fîşê ci biancê. Antişê fîşî ameyêne ew mana ke hendî ew go enê dinya ra şoro. Ga tutî bieşkê çi bersiv bidê doktorî? Fîş. Erê, fîş muhîm o. Mîyanê jîyana merdiman de zef fîşî estê. Mesela fîşê elektrîkî, î sarincoxî, fîşê televîzyonî, î kompûterî. Heta şima vacê fîşî zef ê. Î fîşan ra enerjî şina zerre, înan ra nêbo enerjî zî çinî ya. Enerjî çinî bo, heyat jî çinî yo. Çawa kabloyê fîşan estê û enerjî, bi vatişêkê bînî elektrîkê kabloyan ra şino û yeno, Di bedenê merdiman de zî damarî estê. Î damaran ro gunî şina û yena. Bi vatişêkê bînî enerjî şina û yena. Kam a gunî şiraweno? Qelbê însanî gunî pompa keno û mîyanê damaran ro şiraweno. Eger qelb findero, eger qelb nêeşkîyo hentî gunî pompa bikero, eger qelb fonksiyonê xo nêyaro ca, tam ewca de merdim mireno. Çawa mîyanê teknolojî de enerjî muhîm a, fîş çinî bo, enerjî jî çinî ya. Di mîyanê bedenê merdiman de zî qelb çinî bo nêbeno. Ma agêrê sere, mêrik berdbî nêweşxane û doktorî vat, çarî çinî yo, ma fîşê ci biancê. Yanî çîyo ke ma bikerê çinî yo, ma fîş biancê, makîne bidê findertiş û bedenê ci berê defin bikerê. Bêrê ma xwu bikerê şûnê tutanê ey. Mesela şima dadîya xwu yan zî babîyê xwu bero doktorî û doktor vano çarî çinî yo. Mesela babîyê şima makîne wa wa. Makîne bêro findertiş, jîyana ey ya enî hêtê qeybîye yena findertiş. Û doktorî zî vanê çarî çinî yo û ma fîş biancê. Erê, merg esto. Erê, ma go heme bimirê. Erê, yew heta heta ena dinya de nêmaneno. La reyna zî ma yew zî nêwazenê babî, dadî, bira yan waya ma yan tutê ma bimirê. Û doktor perseno, şima çi biryar da? Mesela şima bê, şima go çi biryarî bidê? Mesela şima go bieşkê vacê temam, fîşî biancê. Wa yew mihtacê biryarêka enayîni nêbo, wa yew mecbur nêmano ke biryarêka enayîni bido ya medo. La rastê dinya zî enê wa. Û beno ke merdim rastê biryarêka enayîni bêro. Wexto ke merdim rastê biryarêka enayîni ame, go bira û wayan ra çende hebî vacê ma fîş biancê, yan zî vacê ma fîş nêancê. Eger biryarê î vanê ma fîş biancê bibo serdest, siba roj go î bînî nêvacê şima babîyê ma kişt, belkî bibîyayêne baş? Ger şima vacê enê çîya ra vecîya, ez o vacî biewnê dewrê xwu ra. Miheqeq numûneyê aneyînî go bêrê verê çimanê şima. Erê, enê mesela meseleyeka zehmetin a û biryardayîş zî zehmet o. Wa Homa mergêkê rehetî bido her kesî û yew raştê biryaranê anayînan nêmano.